Ha ka dorbar lyiur wa chi sngi yong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC, wa da pynman ynne ka sngi, da chim ya ka rai u pyrchah ya ka Uniform Civil Code lyngba ka resolution wa da wanrah da u Chief Executive Member, u Thombor Shiwan. Hajrong kani ka resolution da kyrchan lang leh da waroh ki dkhot yong ka yung dorbar chna aiñ ka JHADC, wa kynthup ya kiwa em na ka liang pyrchah. U CEM hawa wanrah ya kani ka resolution ong u, ym tip haduh katwon mut thmu ka sorkar bei u wanrah ya kani ka Uniform Civil Code. Wei katwa tieñ yei chah ktah, neitæ i daw kam ka dak u pyrchah, da wanrah ya kani ka resolution. Neibhah ym kwah iwa ka Jaintia Hills Autonomous District Council u chah ktah ko, kamjooh leh ki jaitbru u duh ki yei hok ne i bor wa da pynkup da ka paragraph 2 yong ka Sixth Schedule haduh katni. Ki tæ toh wow yada wei pynneh pynsah ya ka dustur riti kawa da jooh sikai naduh ki por nachwa. U Andrew Shullai u yahkhmat ka liang pyrchah hawa klam ong u, em kam u pynkhlan chuh chuh ya ki aiñ wa em chwa ha ka council, khnang wa kiwi ki bor ym yoh kabu ki u wan knieh. Hajrong i kyrchan yong u ya ka resolution da e yumut won u ya ka Executive Committee, ymtoh u phah sha ka Law Commission da kani ka resolution. Tangwa u thoh thik pathik ya ki kyndon hajrong i pyrchah ya ka Uniform Civil Code, najrong u pynyoo nongmuna leh ya ki aiñ ki dustur riti wa da jooh pynmlien u leh ha ka thaiñ yong i. Wei hajrong kini ki yurim toh u kyrpad pyllait ya i na ka Uniform Civil Code. Kiwi won wa chim bynta u klam wa u kyrchan ya kani ka resolution kynthup u Brightstar Chyrmang, u Winingji Sungoh, u Laski Rymbai, Deputy CEM, u Holando Lamin, u Phasmon Dkhar, u A H Darnei wa kiwi. Mister Chairman Sir, with your permission, I will move before this august House the resolution for expressing the views of the Jaintia Hills Autonomous District Council on the Uniform Civil Code, as invited by the Law Commission of India by public notice dated 14 June 2023. Mister Chairman Sir, i toh kani ka resolution. Tæ ym tip i haduh katwon ka jingmut yong ka sorkar India wa wanrah ya kani ka Uniform Civil Code. Hynrei hawa tip i haduh katwon ki tæ ki bor yong ka, hynrei kam ka dak ka jingpyrchah i na ka liang yong kani ka district yong i na ka Jaintia Hills Autonomous District Council. I kwah i wanrah na kani ka resolution neibynta u pynyoo ya ka jingpyrchah yong i, ya toh u ym bor u chah ktah ya ki riti ki dustur, ya ki bor, kiwa jooh yoh ki bru yong i, kiwa bud kam kini ki, to safeguard the customs, usage, practice and traditional prevailing and practice till date and have enacted laws in that regard. So, neibynta itæ, Mister Chairman Sir, i sñiaw iwa sa em ka, yoh lehse lada i kam ka council lada pynyoo i, da yoh lehse tei sa i boi, ya toh leh beit kine, tæ ya man ai ki, tæ ya em ko ki jingktah ya ki jaitbru, wat ya ki nongchong chnong, wat ya ki riti ki dustur, kiwa em ha ki jaitbru yong i, ha ki district yong i. Tæ ka tæ ka jingpyrkhat, tæ ka tæ ka daw wanrah ya ka resolution, u pynyoo ya ka jingpyrchah wa i na ka liang ka council yong i. Bam sha kwah i, wa wanrah ne u pynkrehkaam ya kani ka Uniform Civil Code. Tæ Mister Chairman Sir, tæ i toh kani ka resolution. Nga pyrchah ne kani, bha doi ka jingmut ka jingthmu yong ka central government, na ka wi ka por cha ka wi ka por. Yow pynkylla, yow leh. Bha ka kam ka tip i, por ka chwa, yow send ka India. Yow lyngba ki highway, ya san ki bun bun ni ki hima. Hynrei yow i ka kam ka chichem ka jinglar phi yow i ka ni. Yow i kwah ka pynman yow i. Bha, ni da em bun yow yoh ya ka special status. Tæ u lyngba ka tu ba ai ke sa. Yoh special status. Hynrei ha kani ka por, ka yoh ka chichar, ka jingim. Pura ya, wa yoh kani ka sorkar, central government, wa ka pynman ka jop. Nam di ya, ya wa nama. Bha i, ka tam yoh ka tu. Ka tu ki sñiaw. Ka chwa man India. Ma hadien man India la yoh ya ka special status. Nga la yoh nga, wa mo Jor. Pyrchah ka jor ya kani ka UCC. Wa kani ka central government wa ni kani ka implement ka kani ka nga. Pyrchah ka sdang wa ka pada la House ni da ka sdang wa monitor. Jadi kita ka action. Ya ka man against ini UCC. Oh, ini katwa i yoh kani resolution ka law commission da khut ko i jingmut ideas. Nga ini tu sa ko ha resolution ini wala u CEM ini mut. Ki ta ambil ka so ini June ini. Yong ko period yong ini. Da man ko ini to last year yong commission ya da. Ki ta wan ini jingmut idea. Tæ kini yong i la ka kre la ka sa ka biyu pun buat ja ka commission mo ka buat mo ha. Jadi tu important mula ini ring ka ti la na kaya da man hana pun kira tu la state government da. Na ka law commission ha la ini UCC. Hynrei toh kata UCC u introduce u tu private member bill, introduce u ha Rajya Sabha ya kani ka bill yong UCC. Wei toh wa uniform bro, kani ka marriage, divorce, succession, thaw, toh bun le. Kat kat aspect kani u man ka uniform law. Tæ hynrei yong i ni kani yong i da em specific. I ki tu ki point ni wa da pynnak i ko UCC ha ko UCC. Toh all laws u man uniform yo em point yong i. Khamtam ko personal law, ha, i area ini, pati area council ini kam ong i marriage. I marriage ini la ini, the Indian Christian Marriage Act mo i sa ki ini pastor ini wan ya yo ini. Ang kaya dang wan ha ini la dang wan ha ki group biang ha tæ gara an ini. Mut na ong nga wa pyrchah ini, pyrchah ini, man universal ka apa dia ini discussion ini mut. Ini an ka ini chwa ini na ki an tong kran chuchu ini. Ratlap ki i, ratlap ki i, ki bor ka i. Mynta kam chuchu i ki tu mut ye ka tai si. Tæ nga la ko ai ban resolution pyrchah, nga mynjur kawa pyrchah UCC. Tu mut ye me ini ho pan ko, ho pan ini law commission ini use ideas. Mut to su ka resolution. Mut to su resolution. Ong ini point by point wise why we oppose the UCC. Da nga wi jingkut da i si, point wise, on the case of marriage, i ka man lustur ini, the case ini, thaw ba ini, tia man ini, case ini, on this ground, toh ini, em ini rim chwa i traditional ini man ini ata, on this ground, we request to you, toh pelai ini ya UCC. Nah, dia dah ini, wow, ini mut ini. Tæ hynrei da bun ki bru, da bun state, da thoh ki cha law commission, wa ha jingthoh, ka daw wa da e ki, wa ini da yi ka daw wa pyrchah i ya ka UCC, da bun state ong i. Kam tip iwa kani ka UCC, mo ko man du i ki, o ki MDC na ne ki bru u thoh u ta re. Em ini hok ki bru, bro ki bru, thoh sa ki law commission, ha jingthoh wa ka uniform civil code. Jadi nga wa em ko kre reklam. Deba, ha jingthoh wa ka uniform civil code. Dari wan rang pen kia bok ke sixth schedule ini. Deba, this could potentially have an impact on the provision of the Sixth Schedule of the Indian Constitution. The Sixth Schedule specifically applies to certain tribal areas in the state of Assam, Meghalaya, Tripura, and Mizoram. It provides for the establishment of autonomous district council with powers to make law on a range of subjects, including land, forests, and local customs. Deba, kini yong i, dari wan, dari pyrchah i ya ka UCC, kini wa da utak wa apo ga UCC i wan ye i u le ka bor para berkup ka sixth schedule ini.